29 a cefang. Kapoyi'en a mitefoc i, maliyang a 'atekak ko faloco' a tamdaw i, o mamatalifahal a matekop, caay to ko mamapa'orip cingra. Ano mo^celay a tamdaw ko mikowanay to kitakit i, malipahak ko finawlan. Ano o mali'angay ko mikowanay i, mararom ko finawlan. O maolahay a citaneng a tamdaw i, mapalipahak ko wama ningra. O mikapotay to tasalamaan a fafahiyan i, mapalasawad ko dafong no loma' ningra. Ano mo^cel a malayas ko pikowan no hongti i, tanektek a macakat ko kitakit. Ano miala to sapa'alofo a mangilos ko mikowanay i, o mamatekop ko kitakit. O malaymayay a pasowal to fiyawfiyaw i, o mitelayay to sakatiro a miporin to wa'ay no tireng. O tatiihay a tamdaw i, matefad i lefong a tarakal no raraw. O mo^celay a tamdaw i, mapakonira a lipahak ko 'orip ningra. O mo^celay a tamdaw i, mafana' a mangodo to pakosiya a tamdaw. Nikawrira, caay ka fana' a sini'ada ko tatiihay a tamdaw. Mipa'oror a parowad to sakarawraw no niyaro' ko maforaay a tamdaw. O citanengay a tamdaw i, mipalihaday a mipaterep to kararawraw. Ano pakokoten no citanengay a tamdaw ko maapaay a tamdaw i, awaay ko epoc, deng satawatawa sa cingra a mapoyi' a cecay. O mananamay a mipatay to tamdaw i, mi'inter to mo^celay a tamdaw. Caay pitolas a mipatay to mo^celay a tamdaw. Mipatalahekal to keter ningra ko maapaay a tamdaw. Nikawrira, i faloco' sato keter a masinanot ko mo^celay a tamdaw. Ano maolah ko hongti a mitengil to mangah a sowal i, o tatiihay a maemin ko matayalay ningra a tapatapang. Ira ko kalecadan no pakosiya a tamdaw ato mali'angay a tamdaw. Mapafeli no Tapang to malikatay, paka'araway a mata. Ano mafana' ko hongti a midipot to 'orip no pakosiya a tamdaw i, o hahalafin ko pikowan ningra. O miseti'ay a pasifana' i, o sakacitaneng. O pakonira sanay to wawa i, o sakangodo no wina. Ano tatiihay a tamdaw ko mikowanay i, matongal ko raraw. O mama'araw no mo^celay a tamdaw ko nika tekop nangra. O pasifana'ay to wawa i, mapalihaday ningra a palipahak ko faloco' iso. Ano awaay ko mapolosi no Kawas i, o latek sato ko finawlan a maciras. O mido'edoay a tamdaw to rikec no Kawas i, tada malemeday. Ano tano sowal han ko pipasifana' to koli a tamdaw i, ano mafanafana' cingra a mitengil caay pilingwa. Ma'araway to iso ko pateras sanay ko sowal a tamdaw haw? O yaho a maapaay a tamdaw ko adahi i cingraan. Ano pakonira han iso ko koli to kangalayan ningra nai kaemang i, ano hacowaay a romi'ad, o mama'afas ningra ko polong no dafong iso. O karaketeray ko pinangan a tamdaw i, miparowad to sakacacolicoli a misanga' to sakarawraw no demak. O sakatefad no tamdaw ko pisatakaraw to faloco'. O mamakangodo no tamdaw ko misapo'eneray to faloco' a tamdaw. O pikapot to mitatakaway a tamdaw i, o pisa'ada to tireng no niyah, caay ka so'elin ko sowal ningra a miketon i pisawkitan. O matalaway to tamdaw i, o mamatefad i satiro, o miti'eray to Tapang i, o rarihaday a tanektek. Mangalay ko tamdamdaw to sini'ada no mikowanay, ano so'elin a sowalen i, deng o Tapang ko parowaday to mo^celay. Ma'osi ko mo^celay a tamdaw to tatiihay a tamdaw. Mi'inter ko tatiihay a tamdaw to mo^celay a tamdaw.